I bara baba, i bara mama, i bara wa Be Afrika kue. I tene na nzoni gango na ti akota sango ti e na lakui so na dalimo ti Be Afrika, ali ti asango ni ayeke tongaso. Kozo mama ti Be Afrika na tere ti lo, gbenyogbia so ayeke baa tënë ti seni ague laso na danganga ti Domitien ti baa tongana nyen si akusala so ayeke tambula kâ nga ndali ti sepelango kota lango ti ti seni nga na tënë ti sukurango maboko nga na lango so si aza nde tënë ti awali so ayeke mu melenge na tere ti zo wala sage-femme si ala gue kâ na danganga ti Domitien ti sara matanga na azo ni kâ. Nga na mbage nga, gbenyogbia so ayeke baa tënë ti seni, wanganga Pierre Somse, lo sara mbeni kusala ti tambela ti bango ndo na peko ti akusala so si atambela na ya ti kodro ti Berberati, mbirimbiri na ya ti Mambere-Kadei, ti baa tongana nyen si akusala ni ayeke tambela nga si na tongana nyen ti alingbi ti za na sese akusala ti kama poroso na mbage ti Berberati. Baba, mama, ali ti asango ni kue laa, asango ni na molongo ni. Ndali ti kusala ti maboko na maboko nga ti kpengba kusala ti maboko na maboko so ayeke na popo ti ndokua ti gbenyogbia so ayeke baa tënë ti zingo ngombe na maboko ti azo wala DDRR nga na gbakodro ti Europa, ayeke tongaso si mbeni tengbingo tere abaa gigi laso na popo ti gbenyogbia so ayeke baa tënë ti zingo ngombe na maboko ti azo, Jean Willybiro-Sako, nga na lo so lo yeke lembe ti sese ti Franzi na Be Afrika, pakara Diego Escalona Paturel, na gbata ti Bangui. Akusala ti maboko na maboko nga na tongana nyen si andokusala so alingbi ti tambela nzoni aduti na gunda ti pikango patara ti akota azo so. E wara asango na ndö ni na ya ti alimo so. Union européenne ayeke mbeni kota ndo ti kua so ayeke baa ndo mingi na ndö ti kua so kue e sara na ya ti kodro so ge. Lo wani lo atene ni kozo na ya ti tënë so lo atene na yanga ti munzu Franzi, lo alondo titene lo duti na tere ti gbia ti kodro, na kota tingbingo tere so gbia ti kodro atingbi na akota zo ti Union européenne kâ na Bruxelles ti ala ti pika patara mingi na ndö ti mungo maboko na kodro ti e. Laso mbi tene tënë mingi na ndö ti DDR. Ngia so ayeke na be ti lo aga lo oko, lo aga na mbeni kota représentant ti Union européenne so lo ayeke suru ni kâ na Nairobi na Kenya, si lo yeke sara kua na ndö ti kodro ti Afrika mingi. Si laso lo atene ti ga ge titene lo abaa ndo na ndö ti kua so e yeke sara na lege ti rokotongo angombe, na lege ti kiringo na siriri na ya ti kodro. Donc, e pika patara mingi, e na ala e fa gere ti kua so e na ala e komanse sarango depuis na ya ti a-USMS, na ya ti aye so kue lo yeke mu na e maboko na lege ti akungba ti kua titene e sara na kua ti sango ti lekengo na lege ti kua so gere ti kodro amu na e. Ni laa laso ngia ayeke na be ti e mingi titene e baa que apartenaire ti e aza be ti ala. Baa na pikango patara ti ga kâ na Bruxelles, Union européenne aza DDR. Mungo maboko na DDR kozo tongana ye so agbo be ti ala mingi titene siriri ake pio na ti be ti kodro ape ti sara na lege ni, e sara tongana mbeni so na e ti pike. Donc laso ngia na be ti e mingi titene e yamba kota zo ti Union européenne so aga na peko ti e so. Vraiment, ala ye mingi titene amene ni gbata ti sara na ti ni gbata ti gbata. Touadera so lo yeke mokonzi ti bongbi so ndo iri ni Fondation Cri du Coeur d'une Mère, na tere ti lo gbenyogbia so ayeke baa tënë ti seni asara nga na lo so lo ga na iri ti bongbi ti seni wala OMS na gbata ti Bangui, asara mbeni tambela ti bango ndo na ya ti danganga ti mama Elisabeth Domitien so ayeke na Bimbo. Nda ti gongo ti akota zo so ayeke ndali ti sepelango kota alango tongana lango ti sukurango maboko, lango so abaa tënë ti seni nga na lango so si abaa tënë ti sarango kusala ti awali so ayeke mu melenge na tere ti zo wala a-sage-femme. Gypsy Roumon, Chirine Malembasa ayeke mu na e asango na ndö ni. Kapa ti kusala so aga na peko ti kpengba tënë so gbia ti kodro atene lani na lango 28 ti nze ti Kakauka ti ngu so ahon na gbele ti awabadalezo so lo fa kui ti mama na molenge aga mbeni ye titene seni amu ni na kota ni tënë ti nzoni duti ti awali na Be Afrika. Kapa ni ato nda ni na ndokua sarawisi so abaa ndo na ndö ti awali ti da lopitale mama Domitien ti ndu na maboko aye so ayeke tambula na mbage ni kâ, nga aye kue so ala so ayeke sara kusala na mbage ni kâ aye ti wara si alingbi ti mu lege na ala titene ala tiri bira ngangu na kui ti mama na molenge, nga tongana nyen si ndokua sarawisi ti ala so ayeke sara kusala nga yambango awali na mbage ni kâ. Kozo mama ti Be Afrika ague nga daa ti mu agba na awali so amama ti amolenge na ya ti kapa so. Lo so lo mu nzoni gango ayeke lo so lo ga na iri ti mokonzi gbata ti kete kodro ti Bimbo. Na pekoni ayeke ti lo so lo yeke baa ndo na ndö ti sarawisi ti gynéco ti mu tënë so lo fa ngia si be ti lo mingi tënë ti tambula ti kusala so kozo mama ti kodro asara. Nga lo gue daa ti hunda mama ti kodro titene abi le ti lo na ndö ti ambeni aye so ala ye titene ala sara na kusala. Na pekoni ayeke kambisa ti awali so ala gue daa ti fa nzoni yambango ala so nga na akpengba kusala so ayeke baa gigi na mbage ti ndokua da lopitali so. Ayeke ti lo titene lo mu tënë, lo so lo yeke kozo mama ti Be Afrika so lo yeke mama mokonzi ti Fondation Dekongo ti be ti mama so yeke sara kusala ngangu mingi tënë ti nzoni duti ti awali ti Be Afrika. Nga lo fa so lakue lo yeke ngba lakue nduru ti sara kusala nga na tere ti ngorogbia nga na ala so ayeke mu maboko tënë ti nzoni duti ti awali na Be Afrika. Nde ti tene na kota ngia tënë ti so na tango ti ala yamba e nzoni. Ala yamba e nzoni na azo so kue apopulation ti Bimbo. E yeke tene e baa na so amu nda ape, e baa ni. Tongaso ni ayeke tene e baa mbeni ye so asi ayeke na lo so. Me na siango ye ni e baa mbi mingi ape. Parce que na ya ti service ti maternité ti nda ni, na ya ti service ti maternité aye na tene ni ala yeke na ye kue. Me wâ ala ti ala. Ala yeke na mama be ti Bimbo, même wâ ti torche kue, wâ ti téléphone kue. E ma ni, lo ma mama. E baa ti ala na mango so lo ma. Ake ye so ya ti kodro ayeke pika li ti lo mingi ndali ni. Me e yeke na ye ni ake ga. Ni laa si e ma atënë ti ala kue. E ma atënë ti amama. Ala tene mbe na mbe, ala tene ake be na ni nzoni. Ake ma ni na change nzoni. Ala gue nga daa ti mu gba mama ti Be Afrika na kota ndo kua, da lopitali so Mama Domitien, nga minita lato ti ndani akanga yanga ti kapa so. Ti lo so lo yeke kota wayinda ti da lopitali, lo yeke fa na e ngia ti be ti lo na peko ti kapa ti matanga so. Ngia ti be ti mbi ayeke kota, mbi tene na ala ni parce que ambeni azo ayeke na pasa ti warango visite première dame ape. Donc si tongana e wara tongaso ti e asara e ngia mingi. Parce que e hinga que gango ti première dame, lo ga na e na mbeni message. Message so par rapport na trois journées so ala tene tënë ni, ake ti tene rôle ti e atene e occupé na amalade so ayeke ga, e tene e occupé na amalade. Voilà ambeni aprincipe tongana so amunzu atene so ayeke daa, il faut mo duti propre, mo sukula maboko ti mo, mo sara akete aye so, so abongbi kue atene amesure d'hygiène titene personnel ti hôpital amu ni désormais. Ayeke tongana mbeni so amunzu atene ADN ti ala, donc apermettre na ala titene ala occupé na amalade. Lakue na ya ti asango ti e so e ti fa na ala so, gbenyogbia so ayeke baa tënë ti seni, wanganga Pierre Somse, na tere ti lo gouverneur ti région ti Équateur Honoré Kinda asara mbeni tambela ti kusala ti londo na lango 5 ti si na lango 8 ti nze so e yeke daa na gbata ti Berberati so ayeke na ya ti Mambéré-Kadéï. Ndani ayeke ti baa akusala ti lekerengo apoko ti ada nganga so ayeke na mbage, nga ti za na sese akama akusala ti akama poroso. E ma mbeni, e ma poko ti tambela ti kusala ti gbenyogbia na lege ti singa ti Éloi Service. Biani, mbi sara kete tambula ti lango osio ge na Berberati. Ataa tambula ni apassé na ya ti temps ti fête ti Tabaski na Pentecôte. E sara kua mingi, be ti mbi anzere mingi. Aye so kue mbi ga ti sara fade mbi sara ni. Mbi ga tënë ti kota kamba ti kua use. Kozo ni ayeke kua ti mbi ti ministre ti santé. So mbi ga ti tene mbi baa ndo na ndö ti akua so alondo ge na lege ti sarango ada ti nganga. Tongana ti so ala hinga, gbia ti kodro aza mbeni kota kamba ti kua na sese titene kiri na akua ti amama na amolenge na gbe ni hio. Wala Nzapa aye daa e kanga lege na akua so kue. Nilaa si aye ayeke passé mingi, tongana ti so ala hinga ayeke za ambulance, kota ye ni mingi ayeke titene e wara azo ti kua mingi. Nilaa si gbia ti kodro amu zendo titene na ya ti angu 4, ngu 5 so ayeke ga, faut e wara asage-femme, e wara assistante accoucheuse, e wara infirmier mingi na le ti kodro. Ndembe so e yeke ala mingi na le ti kodro ape. Nilaa lo mu yanga titene asara afini a-école ti former a-infirmier, asage-femme, assistante accoucheuse na ya ti akota akodro ti e, tongana Berberati, Bambari, Bossangoa, Bangassou, Bria. Et lo mu yanga titene e sara afini ada ti école ni so. Ada ni, kua ti da ni alondo, avancé ngangu awe. Aga nga nduru ti hunzi awe. Comme mbi si na Berberati ge, mbi gue ti nga aussi ti bi le na ndö ni. Akua ni ayeke tambula nzoni. Nga aussi e yeke sara ada ti nganga tënë ti amama na molenge, mbilimbili amaternité. E commencé mbeni na Lomi. Aga nga nduru ti hunzi awe. Gbia ti kodro amu yanga titene asara mbeni encore use. E doit e sara, fade e sara ota. Mais mbeni e yeke sara ni na ngu so ayeke ga. Sara use, mbeni na quartier Gbasola so ayeke mu lege na afamille so ayeke na mbeni ti Difolo, Rosine, Delègue, titene ala wara ndo titene awali adu nzoni. Mbeni aussi ayeke na quartier Sangbanda. So maternité ayeke ape, lege ayo, lo sara kilomètre 5 si mo si na kota hôpital. Et azo mingi ayeke ka na poko ti aéroport, na mbage ti Nola, tongaso amu lege na amama so kue ayeke na ando so kue, titene ala ga adu nzoni, adu hio. E zia ndo so na sese. Mbeni ye nga aussi so e sara ayeke titene e baa ndo. Mbi si ge, a-ita ti mbi préfet na sous-préfet atisa mbi ti tene, atene na mbi atene lege ti na ndobo na ndevela ti abuba ngangu, aga nduru titene afa fango. Na biri na gbe ti ngu e gue kâ ti baa ni. Ala commencé ala, e tene e gi lege titene e nguru ndo ni so aye ti fa so, ti ku na akota kua so ayeke londo ande na lege ti Carnot, Berbérati, Gamboula, so ayeke sara goudron. Parce que lege ni ayeke nzoni pepe, ayeke mbutu. Mo leke ni tongana ni, ayeke buba ti lo bubango, tongana ngu aga ti pika so amu mbutu ni kue ahon na ni, ye so ayeke passé so laa. Ni laa, lani gbia ti kodro amu yanga awe titene il faut asara goudron daa. Ambeti ni kue, asara étude ni kue ahunzi awe. Aye so lo yeke pika li ti lo ti wara nginza titene acommencé, titene kua ni alondo. Mais so ayeke mbeni kua so ayeke sara bibibi ape, ayeke mbeni ye so ayeke mu tango kete. Ni laa si e ku bi go titene e baa bembe ndo, titene e baa lege so e peut ti mu titene e nguru na ndo ni so abuba so, titene lege akanga kue ape. Biani préfet, gouverneur na sous-préfet asara ngangu kua mingi, ala wara lege titene e nguru ni awe, e gue baa gi ni titene akua ni alondo. Na lege ti kua ti ministre, aye so mbi sara laa. Mais ti kamba ti kua ti use ni ayeke tënë ti politique. Na lege ti kua ti mbi tongana kota wakua ti MCU, bureau politique ti MCU, mbi ga titene mbi sara ye use. Kozoni ayeke titene e zi yanga ti kota da ti MCU. Mama ti da ti MCU so ayeke ndo so kue azo ti MCU ti Mambéré-Kadéï ayeke sara kua da. E zi yanga ni, e sara kota matanga. Ti use ni ayeke titene mbi fa tere ti mbi na bureau, na comité sous-fédéral ti MCU ti Berbérati, so tongana ndali ti so mbi ye ti degapa ti ga député ti Berbérati 1. Ni laa mbi ga ti fa tere ti mbi, mbi gue na ya ti cellule ti mbi na Sengbanda, mbi fa tere ti mbi kâ ti hunda wala ala yeda, ala tene vraiment be ti ala nzere mingi, ala laa ayeke yo mbi. Biani kua ti député ni so mbi sara so aga na peko ti tisango mbi so. Azo ti kodro ge kue atisa mbi, amaseka, ababa, amama, commerçant, azo ti Nzapa, amusulman kue atisa mbi. E tene mbi sara kua ni. Na Ndo so avuku wala ape wala asenge. Mago ti ala, matutu ti ala, mbi yeda titene mbi degapa. Ye so laa si aussi mbi sara mbeti ti hunda na. Na lege ti angenge asango ti e titene e hunzi na akota asango ti e ti lakui so, e ti fa na ala so gbenyogbia so ayeke baa tënë ti asango, yanga ti ngurugbia, Maxime Balalou aduti lê na lê na awagosinga laso ti pika patara na ala na ya ti ndokusala ti dalimo ti Beafrika na ngoi ti tengbingo tere so. Akota mama tene mingi abaa gigi, ayeke tongaso si e ti sara titene ala duti, ala baa ambage ti tënë so si gbenyogbia atene aduti, mbi tene ala londo pepe tënë ti ala yeke wara asango so kue na ya ti penze ngbonga na yanga ti mundu tendere. Ala ngba nzoni. Nga mbi ti fa na ala biani so, gbia ti kodro lo sara kua ngangu mingi. Tambula so lo tambula, lo mveni lo tene na yanga ti lo awe. Lo tene ni tambula senge senge pepe. Ni yeke tambula titene ni pika li ti ni ti maingo ti kodro, ti sara si na lege ti a-ita so ayeke mu maboko na e, wala ti sanduku ti nginza ti dunia, wala ti Afrika, na ti bendo ti gigi nde nde nde, ayeke mu lege titene azo ahinga kpengba kua so si ngurugbia ayeke sara na kua so gbia ti kodro lo mveni lo sara. Baa na ngoi so si fini gbia ti sese ti Amerika so ayeke Trump lo ga, lo laa lani lo mu koforo mingi na akota ndokua ti dunia kue. Nga tënë ti kodro ti lo nga na koforo so na ya ti kodro ti lo na poroso zia na sese, lo kiri na gbe ni mungo nginza so lo yeke mu lani titene a-ita asara na kusala. Ayeke na lege so si kpale aga. Mingi andokua so si ayeke mu maboko na e nga akiri na peko. Nginza so alingbi ti wara ti sara na kusala asara si e nga e sara hange ape so e kue e wara nga na e gi kete. Si na lege ti andokua ti ngbanga tongana CPS so si ayeke fâ ngbanga so asara sioni na kodro ti e, nga na lege ti mandako so si e yeke leke ande ni titene a-ita amu na e maboko, ayeke nzoni si e kiri gi ti baa ndo na lege ti agbakodro ti Poto so atene Union Européenne. Si gbia ti kodro ague kâ ti pika patara, lo wara akota zo mingi so lo mveni lo fa na ala awe. Akota zo so kue lo wara so titene lo pika patara si alingbi dabe ti ala na kodro ti e, tënë ti e yeke gue na amandako so ayeke nzoni e wara. Mbeni koforo so si amu lege titene biani e sara na kusala na lege ni. Nga na mbage tënë ti andokua so même MINUSCA so si lo yeke mu ngangu na e so, nginza ti lo nga akiri na peko, asara nga si agere ti akua so alingbi ti sara nga ti mu maboko na kodro ti e alingbi titene akiri nga na peko. Aye so kue asara si gbia ti kodro lo gue daa lo pika patara na akota zo ti gbakodro ti Poto so ti fa na akpale so ti kodro ti e, ti mu maboko na kodro ti e, ayeke nzoni ala dabe ti ala na Beafrika. Agere ti aye so kue lo leke ni so ti nzoni ti kodro ti e. Nga na mbage kodro ti e fadeso ane kodro ti e, ayeke ma kodro ti e. Ayeke tongana ti giriri so e yeke honde tere ti e so pepe. Fadeso Beafrika ane na le ti azo. Fadeso kodro ti e, tongana asara tënë ti kodro ti e, azo adengi mê ti ala ti ma tënë ti ye ti fini asi na ya ti kodro ti e. Asara fadeso ngu mingi si fadeso e pika kate ti e tënë ti nzoni kua so gbia ti kodro lo yeke sara. Ni lo so tongana lo kiri lo ga na mbage ti Guinée Équatoriale na Malabo so lo duti na ya ti kota bongbi ti fani 26 so abongbi agbakodro ti Afrika. Apika nga patara mingi na lege ti konomi. Apika patara na lege ti maingo ti kodro. Si nga gbia ti kodro na ya ti akusala so kue lo sara so, aye ota so ala gbu li ti ala na ndö ni na lege ti bemengo ndo ti sara si seduti atambula na lege ni, ti kanga lege na asioni azo so si ayeke ga na tumbu ayeke fâ azo. Aye ti kirikiri so aga na mbage ti Boko Haram so na mbage ti Lac Tchad, nga na aseduti so atia na ndö ti ngu-ingo, nga aye nde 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 so si na lege ti akpale ti aye so anguru e, so fadeso dunia ni abian na sofengo ndo ahon ndö ni fadeso na ya ti dunia, nga tongana ngu Nzapa apika aga kpale, aye so kue so agbia ti kodro ala gbu li ti ala na ndö ni. Nga use ni ala gue daa ti gbu li ti ala na ndö ti bongbingo ti akodro, ti gbakodro ti Afrika so titene ala ma tere ti ala. Si na lege ala yeke na ya ti alango so ala na nze ti kukuru so ayeke ga ande, fade ala yeke zia ande na sese mbeni kota bongbi. Bongbi so ala yeke gbu li ti ala daa titene na anze so ayeke ga, fade ala yeke pika patara ti baa na lege nyen si gbakodro so ti a-ita ti Beafrika so atene CEMAC, nga na gbakodro so ti akodro ti Afrika so atene CEEAC, fade abongbi tere ti ala oko. Ti baa na lege nyen si ala lingbi titene ala ga kota bongbi oko ti sara si biani kodro ti e amai. Nga mbeni tënë so mbi ye ti fa nga na ala so ayeke kota kua so gbia ti kodro asara lani na sese ti Gabon. Kue ala ga lani kâ ti aturugu lani amu mbata ti gbia, si akai lani kusala ti aporoso lani na kodro ni kâ. Agbakodro ti Beafrika so atene CEEAC lani amu gbia ti kodro tongana lo so si lo lingbi ti gue titene lo leke dutingo ti amolenge ti sese ti Gabon, nga ti sara si biani na lege ti maingo ti kodro so titene amolenge ti Gabon na lege ti sende alezo so atene démocratie alingbi kiri na Gabon. Na mbage ni kâ lo pika patara mingi. Patara so na wango so lo mu si ala bata ni asara si ala so kodro ti ala mveni, ala kiri aleke mbeni fini mama ndia, ala kiri azi lege faso na akama poroso kue si asoro fini gbia ti kodro na ya ti siriri. So si akua so gbia ti kodro asara so, amba ti lo apika sako na ndö ti lo mingi na kpengba kua so lo sara. Na kua ni angba kete tënë ti mandako ti sorongo biani amokonzi ti awatokua ti badalezo nga angba, so gbia ti kodro lo yeke baa ande titene akusala so lani lo to nda ni so lo hunzi ni kue. Ayeke anzoni so lo sara si siriri aga na sese ti Gabon. Na lege ti kode so si gbia ti kodro ti e lo yeke na ni, lo sara laso siriri akiri na sese ti Gabon. Na a-ita ti sese ti Gabon kue ayeke na ngia tënë ti ala soro fini gbia ti kodro ti ala tongaso be ti ala mveni aye.